Pas Yusuf mati, seluruh keluargonyo tinggal di Mesir. Dio wong samo keturunannyo tinggal di sano selamo betaun-taun, terus punyo banyak anak. Dio wong disebut wong Israel. Pas la beratus-ratus taun, wong Israel jadi banyak nian. Wong-wong Mesir la ngelupoke Yusuf samo segalo yang la Yusuf lakuke untuk nolong dio wong. Wong Mesir jadi takut samo wong Israel, karno wong Israel ni banyak nian. Laju, Firaun yang bekuaso di Mesir pas jaman tu jadike wong Israel budak wong Mesir. Wong Israel dipakso bikin banyak bangunan, sampe-sampe harus mbangun kota. Gawe berat tu bikin dio wong sengsaro. Tapi Allah mberkahi wong Israel. Terus keturunan dio wong malahan betambah banyak. Firaun jingok amen wong Israel ngelairke banyak kupek. Laju dio merentoke untuk mbunuh seluruh kupek lanang wong Israel dengan caro dibuang ke jero Sungi Nil. Salah sikok betino Israel ngelairke kupek lanang. Dio samo lakinyo nyingiti kupek tu sepacaknyo. Pas wong tuo kupek tu dak pacak lagi nyingitinyo, dio wong narok kupek tu di keranjang, terus ngapungke keranjang tu di pinggir Sungi Nil, supayo dio idak tebunuh. Ayuknyo kupek tu ngawasinyo, supayo tau apo yang bakal terjadi samo kupek tu. Sikok anak betino Firaun nyingok keranjang yang ado kupek di jeronyo. Terus dio ngangkat kupek tu jadi anaknyo dewek. Dio nyewo sikok betino Israel untuk jadi inang kupek tu. Dio dak sadar amen betino tu iyolah emak kupek tu dewek. Pas budak tu la besak, terus dak perlu susu lagi, inang tu balekke budak tu ke anak Firaun. Terus anak Firaun namoi budak tu Musa. Kapan hari, pas Musa la besak, dio nyingok wong Mesir ngeboki sikok wong Israel. Musa nyobo nyelametke wong sebangsonyo. Pas dio ngeraso katik yang nyingok, dio mbunuh wong Mesir tu, terus nguburke mayatnyo. Tapi ternyato ado wong yang nyingok kejadian tu. Pas Firaun tau kejadian tu, dio nak mbunuh Musa. Musa lari dari Mesir ke padang gurun, di mano dio pacak aman dari tentera Mesir. Musa jadi pengurus domba di padang gurun yang jauh dari Mesir. Dio ngawini betino dari tempat tu, terus punyo duo anak lanang. Pas Musa lagi ngurus domba-dombanyo, dio nyingok sikok semak yang bekobar-kobar, tapi semaknyo idak tebakar. Laju Musa maraki semak tu, supayo pacak jingok lebih jelas. Tapi Allah ngomong, "Musa, lepaskelah selop kau, kau tu lagi tegak di tanah yang suci." Uji Allah, "Aku la nyingok penderitoan umat Aku. Aku bakal ngirim kau ke Firaun, supayo kau pacak ngawak wong Israel metu dari perbudakan dio wong di Mesir. Aku bakal ngenjuk dio wong tanah Kanaan, iyolah tanah yang Aku janjike ke Ibrahim, Ishak, samo Yakub." Tanyo Musa, "Cak mano amun dio wong nak tau siapo yang ngirim aku? Apo yang harus aku omongke?" Uji Allah, "Aku ni iyolah yang kekal. Omongke bae ke dio wong cak ini, 'Yang kekal la ngirim aku ke kamu.' Omongke jugo ke dio wong, 'Aku ni Yahweh, Tuhannyo Ibrahim, Ishak samo Yakub, leluhur kamu. Inilah namo Aku selamonyo.'" Namo Yahweh tu artinyo Yang Kekal. Musa dak galak pegi ke Firaun karno dio takut. Dio pikir dio dak pinter ngomong. Jadi Allah ngirim Harun, dulur lanangnyo Musa, untuk ngerewangi dio. Allah ngingetke Musa jugo Harun amen Firaun bakal nekak.